Cä kɔ mal. Naath mal kɛn jal tɛ dee bä ruac kɛ puɔ̱nyni ti ci ciek ti tɔt. Kɛ kui̱ wut dee kɛl mi ca poth. Gat dɛɛŋ ni kuɔm a idea wä jɛ ni jɛ ni läth rɛy kuɛ gua̱a̱c jɛ kɛ thin a kiɛ ji̱ kiɛ rat dɛn. I don't know. Nɛ mɛ kui̱ ɛ 1970 bi go̱o̱r bä ruac thin. 70 gim. Kä kui̱ kä Joseph Wutɛɛw in dɔ̱ŋ la kɔn a liŋ kä can ni kä cɛ circle around kä online. Joseph Wutɛɛw, Joseph Wutɛɛw jɛn ram kɛl mi leader kä Anyanya one kɛ 1969 kɛ end of 1969 to 70 to 72, 71. Jɛn min gɔaa kiɛ min cɛ lat Joseph puɔ̱nyni jɛn bee kä nowhere anyway kɛ min ŋa̱cä kuecä gua̱a̱th dan in bä Joseph thin. Kan request mi kan kɛ kui̱dɛ kä wä bä thiec Joseph bi weni kä kan history mi liŋ kɛ kui̱dɛ mi lat wä nɛnɛ jɛn Joseph bi tëë wan wä kɛ wä kä Anyanya one nɛ dan. Kuecä cu dee ŋa̱c ni cam thol cam ŋa̱cä ni ŋa̱kä dholi bär tëë kɔn ti la ruac. Jɛn kä kɛn nɛy tɔ̱ la ŋa̱cä tɔ̱ kɛn nɛy tëë kɔn ti la diaŋ kä bär kä kɛn nɛy la bee ti la jäl kä rɛy dhɔra. Joseph kuecä jɛ in for sure. Gua̱a̱th ɛ bä Joseph thin dɔ̱ŋ bɛ tɛɛr ram mi ŋäc jɛ. Joseph min dan tin gɔw tin jɛ lat kɛn tin kiɛ gua̱a̱th ɛ dan ɛ tuɔɔk ɛ kɛ ba ŋa̱c thin. Joseph ca naŋ kä course. He has been attending the course or training together with Benson Kuany Latjɔɔr kɛn nɛy kɔkiɛn. Benson Kuany tëë ka dismay dan. Ko Benson Kuany jɛn ram kɛl kä dholi tëë kɔn tëë bee kä Addis Ababa kiɛ kä Dam Dolo. Dholi kɔn tëë ca lath duel gɔrä kɛ nhiam kɛ 1960. So ca kɛ no̱o̱ŋ Gat Lual Wupä Lual. Wupä Lual jɛn in la director kä kɔ kä Itäŋ kɛ 1969 kɛ tɔt summer school. Kuany ram kɛl mi te thin kɛn cikɛ ben kɛl jäl kɛ kɛl kɛn ɛ gɛt jäl. Cu kɛ nyuɔ cua kɛ welcome cua kɛ nyuɔ dhɔr Kɔarikä. Dhɔr Daniel Kɔarikä kä Itäŋ. Daniel Kɔarikä kɛn ciek ni nya kuan kil. Ɛn jɛn guath bɔ cu nɛy te duel gɔrä cua nɛy ŋi̱i̱cä kɛn mëë ci ni̱n kiɛn thuɔ̱k cu rɔ rit. This is where I know Kuany jɛn guath tuɔɔk Kuany ŋɔ ŋa̱c jɛ thin ɛn mɔ. Ruɔ̱n ɛmɔ jɛ ruɔ̱n ɛ tuɔɔk nɛy class one kɛ jɛ. 1969 kä Itäŋ thar kɔdä mëë ci yɛn ben liŋ cɔal kɔat mak col kɔat dee ci ben tɛth ni min te rɛy rɛɛk. A jɛn kɔat dee bä tuɔɔk nɛy gɔ̱a̱r thin kä jɛn guath ɛ dan ɛ ŋa̱c jɛ Kuany thin kɛn ɛ jäl kɛ wa̱a̱r ti bun kɛ tɔ ɔ wä tuɔɔk ni. Mëë ci kɛ lo̱c jɔk and then kɛ 1970 nɔmɔ ci ca Kuany kɛn jɛn dhol bärä bä cɔal i̱ Wutɛɛw. Kɛn nɛy kɔ̱kiɛn diɛw i̱ kuɛ nɛy tëë kɔn nɛy ci wä kä kɔth cikɛ wä kä training kä jɛn ca jiäk wä ba na moc kɛ mäc ɛ Israel. Cikɛ wä kä training. So ci revolution cɛ tuɔɔk already kä kui̱ kä Equatoria kä headquarter kä headquarter Anyanya one. Ɛ jɛn mi la cɔl i̱ Winyibul. Kä Eastern Equatoria jɛn guath ɛ tä headquarter te thin kä jɛn guath tä kua̱r diaal nyin ŋuan. Kä kɔn la kä rac jiɛc bikɛ lɛ wä. Tä agɛr ja̱ den thin and then mäni mëë tä wut la cɔl i̱ wut jäkä nɛ mɛ cɔl i̱ ŋa̱t den. Tëë thin kä gat kɔn diaal ɛ jɛn ɛ wan mɔ mɛ ci revolution cɛ tuɔɔk ci gat in tian cikɛ bä nhial Lagu cɛ rɔ ji̱k sam ni somewhere. Nɛy ti nhɔakä jɛ mäni mëë ca puc ca jiök i̱ bi nɛy ti bi woc cɛ gat ti kɔn cɛ kɛ woc. Cɛ kum cɛ käp kä Winyibul Lagu ben la kuäärä wan mɔ cɛ Joseph Wutɛɛw cɛ pär kä la deputy de Lagu major general la ci wut la cɔl Joseph la Joseph Wutɛɛw cɛ jakä brigadier general. Jɛn ta̱a̱ ci tekɛ nɔ kɛ kɔr ci kɛ thuɔk kɛ training ci Joseph Wutɛɛw cɛ ben la leader cɛ jiɛn kɛn group di ma jɔl kɛ jɛ cɛ wun ni kä tɛɛdi kä a tɛɛdi. Guay te la headquarter kä Upper Nile kɛɛliw. Te wut mi la cɔal i̱ Paul Nyiŋo̱o̱ri. Mëë ci kulɛ duɔth gua̱a̱ kuäärä gua̱a̱ Paul Ruɔt mëë ca Ruɔt mëë ca näk kɛ 1965. Tha̱a̱ rɛɛk kä Akobo, wec mi thiee kɛn Akobo mi la cɔal i̱ Kuɔl Rɔw. Ca näk thi̱n Paul kɛnɛ deputy kɔaarɛ la Go̱o̱ny Tuut Wɛŋ, I mean, Kɔryɔm Tuut Wɛŋ. Tɔ Kɔryɔm Tuut Wɛŋ Ko̱o̱r. Ji̱ ram mi dan in la deputy kä kɛnɛ dee ji̱ kac raar kɛɛl dhol lɔɔkä. Ga̱a̱c Tuut kui̱ la number in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Mëë ca kɛn näk kɛn da̱a̱r rɛw kɛɛl rɛy ko̱o̱r ɛmɔ. Ga̱a̱c Tuut gua̱a̱th ɛmɔ cɛ lɔɔk käp, cɛ kɛm lɔɔkä mëë dui̱dɛ dan kɛnɛ ji̱ käny kɛ ji̱ wekɛ kɛɛl cɛ käp. Ɛnɔ. Ci kam mɔ cikɛ te nɔ kɛn ga̱a̱dɛ dhɛn. Mëë ci gua̱a̱th mɔ cɛ lar, ci headquarter cɛ duɔth kɛ Paul Nyiŋo̱o̱ri. Kɛ ɣän Paul Nyiŋo̱o̱ri, kɛ Paul Rot, kɛ Paul Duŋ, Paul Duŋ dhol tetdä, kɛ Paul Awel dhol Jani. Then Paul Rot dhol Nuɔrä, Paul Nyiŋo̱o̱ri dhol bär. Kɛ kɛn Paul da̱ŋ wan ti la kua̱r kä, ti la kua̱r nhiam kä Anyany wan. Ti naŋ kɛ naath kä Pucɔl. Te ga̱a̱di kɔɔr, ga̱a̱di kɔ kiɛn te kɔɔr ila captain ni. Inɔ. Awan ɛmɔ mëë cikɛ ci lat ci dhol in cual ŋa̱t in ben, Joseph Utɛɛ cɛ ga̱a̱di ben käp, cɛ käp ëë ca käp ga̱a̱di kä Eastern Equatoria wi̱ni mi. Cɛ kum ben ka̱n kä Paul. Kä Paul Nyiŋo̱o̱r. Kä ni jääny kɛ jɛn jɛ 1970, ëë dan ëë lat kɛn tɔ diaal tɔ. So mëë ci cup a ca mal kurum tuɔk mi lat jɛ kä Addis Ababa. La ya lat kɛ bɛl da̱k ba nyɔk loc thi̱n bɛl, bɛl ka ba ni kap cuɔ̱ŋ cɛ ta̱a̱ ëë pa ilɛ ni mal kɔn. Wanɔ cuŋ tuɔk, so ci wut ɛmɛ cɔal i̱ Joseph. Cɛ puɔth mi di̱i̱t cɛ naŋ koc ɛ te mäc ti ro̱ŋ ɛ dee ti ro̱ŋ. Cɛ ko̱r cɛ naŋ kä Makal. Ko̱r lɛ yɛn a liŋɛ tekɛ ko̱r yiëër thar yiëër Malual. Ko̱r thar yiëër Malual a ɛ kat kɛ dämandan ni Moses Cɔt. Ɛ jɛn. Mëë cɛ ko̱r mëë cɛ naŋ ca ko̱r mɔ ca wä tɛɛr. Ko̱r mɔ ca wä näk thi̱n puɔ̱ny nɛn ɛn kuäär, kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn ŋuan. Ɛ jɛn. Mëë ca wut mëë jɔl Joseph ca näk. Ko̱r thar yiëër Malual. Kɛn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci ga̱a̱di diaal ti tɛ̈r kɛ ko̱r ki wä luny jɔk, ki luny dee wä ci. Ɛ jɛn a from. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ci ciaŋ cɛ cot te kɛ ta̱a̱ mɔ ci Joseph ca ram mi ci li̱w cikɛ cot te däk la̱a̱n ɛ ga̱a̱c Tuut kui̱ mi nyaŋ run diaal kä kun ci nɛn thil ram mi. Mi ŋäc gua̱a̱dɛ ɛn ɣöö jɛn i̱ Joseph Utɛɛ i̱ ɛŋa. Mäni mëë ca mal ca lɔ la̱t. So mëë ca mal mëë ca la̱t. A bi puɔr ka̱n mal kɔn la̱t. Kä jɛ 1971 i̱ ba kul wä näkɛ. Kɔn te nɛy kɛ Itang ala dhɔl duël gɔrä. Ti tɔt ti tiani. So ci nöp ci ben ca nɛy nöp. A kɛn gat ti la dee ni dɔaar dee wec kä Itang. Ɛn wun ɛn ɛ go̱o̱r kɛ naath ti bi dee wä kap. Ɣän puɔ̱nydä kɔnɛ gat Itang ti ŋuan kɔnɛ David Guɛl Luaak. Kɛ Gat Kuɔth Rɛy Bol. Kɛ Gat Luaak Yɔɔ. Kɛ Kac Lec, Kac Lec Nyaruɛni, Nyaruɛni Nyuaar. Kɛ Nyaak Nyabuɔm. Kɛ Rɛ̈th Teny. And then kɛ Thiäŋ Col. Kɛ Rɛ̈th Col Kam. Kɛ Col Kuɛr. And then kɛ Thodiɛw. Kɛ Maluth Gɔac kɛ gat kɔkiɛn ti ŋuan. Kä kɔkiɛn ruɔn mɔ kɛ 71. So ca nɛy naŋ ŋa ca nɛy naŋ Elijah ɣɔn, Elijah gua̱n tuut yɔ̱ŋ, Elijah yɔ̱ŋ kɛɛr. Ɣöö jɛ ram mëë kula kuɔrä kɛm. Kä jɛ ram mëë bä ciöt bä nöp mɔ kɛ tëëdi ca nɛy naŋ ci nɛy wä. Ci nɛy wä ni kä mi yɔal wä com. Mëë ni cop cakɔ dec ni ti tɔt da̱ŋ jɔk kɛ ŋuan ca kɛ jek ti liɛp kɛ nɛy. Te nɛy ca nɛy naŋ rɛy ruɔɔp, then ca nɛy thal bɛl kɛn ca tëë bɛl ŋuan kɛn kɛ thal nɛy. Ma mëë na nyuay na math, then kɛ thiaŋ ca tamam ca cuŋ ca wee ta pa̱ny go̱r yɛ kɛ bia na wä luɔk kɛ kap dɛn. Dɛy te kɛ mi cɔal i̱ Dhinki ku yiër kä Gambɛl ɛ guanan. Gari tëë kɔn tëë bee. Kä gari tëë kɔn tëë bee. Ca nɛy bi guic kɔn gat tëë tian tëë kuëë ca nɛy nyɔk bi kuany kɛ nɛy ca wä yɛn cia bi wä ko dee tin kap kɛ ciak bi wä luɔ̱ŋ kɛ dee ti thiak thiak. Ca gat ëë dit yɛ kɔn ca kan nath Kac Lec ni ca kɛ naŋ nath Nyaak Nyabuɔm ni nath Thodiɛw ni. Kä gat kɔn dit din dil dil dial ci kɛ jiɛn ca kɛ naŋ ca kɛ jiök yɛn lɔc jɔk ca kɛ luny kä Itang gat kɔn dit kɛn rɛt piny ca dee wä naŋ kɛn. Ci kɛn wä la piny mi la cɔl i̱ wec mi la cɔl i̱ ŋuɔn wec mi ca la thin. Ci kɛn kɔn la thin ca lɔ kan ni bär ca dee wä naŋ dee lɔ lɔ ben kɛ jɔak ci mec ti nhiam ci thuŋ ca wä. This is where I heard Utɛɛ about it. Cua it cua kɛk Utɛɛ cua liŋ guam. Meanwhile te ga̱a̱c Tuut kɛn ni nyuɔn bany te kɛ jɔk wec kä Wudiɛɛr. Jɛn cuɔth mec kɛ kui̱c mɛ. Ɛnɔ. Mɛ ci ciaŋ mɛ wä nɔnɔ. Ci Utɛɛ cu ko̱r cu wä kap cu wä kap kä ŋa̱t cua cu wä näk thin. Kɛ jɛ 1971 ci min cɛ lar wän. Ɛ jɛn. Wutɛ a point ni jɛn cɛ mëë cɛ dee naŋ cɛ wä rɛ̈t piny cɛ wä ni kään gua̱th ëë ca yuɔt ni thi̱n ci wä tuɔɔk. So gua̱th in la point in dɔ̱diɛn in te na thi̱n min kun a wil rɛydɛ. Kɔn cakɔ muɔɔŋ run ɛ kɛl kɔn ɛ Simon Tɔŋ Yik ŋut. Cɛ lar tëë ko̱r mɔ mëë dan ko̱r ɛ wa wut ɛ am wa näk thi̱n ko̱ jɛn Tɔŋ Yik ɛ dic. But ɛ gat bi tɔt kuiyɛ a very young boy. Duni kɔn gaat nuɔrä kɛ gaat jinubni mi cäŋ kuiy kä ji̱ wut ci run wäl dhiec cak cop lot do̱ ci ko̱r. Ciɛ tɛr ciɛ gaat kua ko̱l tɛr in täämɛ dan ɛ ben rɛɛr kä ɣöö bi gaat tian kɔc kua̱c bi wä ko̱r. La wä ni di ci ko̱r Tɔŋ Yik cɛ la riɛr ram kɛl according to him. Kä mäni mëë wa wutɛ näk kɛ lo̱ cɛ lar wä jɛ ni dɔ̱ŋ dee gua̱a̱th dan ni nak kɛ wutɛ thin ŋäc jɛ kä mäni gua̱a̱th wä ja wutɛ wä kony thin. But tëë kɛ ŋaŋ nɔ kui̱ ji̱n dɔ̱diɛn kä group nɔŋ ni mëë kua̱c jal rɛy dɔaar bi la liɛŋ kä wutɛ jɛ ni ca näk. Tha̱a̱ŋ gua̱a̱th ni kä group nɔŋ lar jɛ wutɛ kan ri̱ŋ dee kan kony. Cɛ ben käth dɔ̱diɛn ca wä wutɛ jɛn ca näk kä ca ri̱ŋdɛ ca naŋ. A wa jɛn ca wä kɔcni kä barɛ kä Makal. Nɔmɔ män mi kun i̱ tekä Makal ni rundɛ kɔn la nɛ ya liŋ nɔnɔ lar kɛ jɛ wä wutɛ ca bä kɔny. Ni kä Makal kä Gabɛr kä Magabɛr la gua̱n la di̱c ni a kɔny thin. Ko ca ben ji̱k piny. Ko diɛ wä ni ca nɛk ca kɛ juɔc. Gua̱a̱th bä lar kɛ jɛ nɛnɛ i̱ wa wutɛ ca kuɔny ja̱a̱n niɛn thar yiëër ma lual gua̱a̱m jɛn gua̱a̱m ca kuɔny thin according kä ram mi ciɛ bä lar nɔnɔ. Nɔmɔ historical mi ŋun na yic na män mi ciɛ wal diɛw jɛ mi ci ruac wutɛ jɛ bä dhal walɛ walɛ. Lani ba gua̱a̱th dan ni ca kuɔny thin ba yiëë ŋa̱c ciɛ man bi ciɛ man gua̱a̱th go̱r. Mi ram mi ca kuɔny kä Makal kiɛ ca kuɔny thar yiëër ma lual kiɛ ka ri̱ŋ jɛ kɛ cam dit. Those are the three things that don't be been alerting kɛ kui̱diɛn. Nɔmɔ jɛn dan ni ŋa̱c kä Joseph Otea. Joseph Otea ciɛ jɛn kä rɔaadɛ ca par wi̱i̱ jɛ kä ca päl jɛ kɛ rui̱ kä rɔaadɛ ni di nyin wan. Kä a nyany wan kä ni thori diɛn ni bɛ raar. Tha̱a̱ŋ gua̱n ni ca päl kɛ rui̱ bä lɛn ŋu duuni ni wun ni nɛ tëë kɛ ni ti group ti tɔt ti ci rɛ jek. Ti lar kɛ jɛ ɣöö history ba history diɛn ti kɛn a content in that way in that area. Ko ca go̱r ɣöö tëë kɛ ni kɔ̱kiɛn ti bi cuny. Kɛ kɔr gua̱th cieŋ dan ci kɛn a ku rol cɛ ku gɔaa ci kɛn ku ŋa̱c cɛ kua̱r duŋdiɛn ci history pɛn kä kɛ. Ba nɛy ti kulɛ wä lat ciek ɛ lɛɛŋ. Alo ba kul wä nyɔk mi no̱o̱k ɛ ni mɛ dan ni cɛ gal ɛ ŋa mɛ jɛn mɛ lɛl nɛnɛ. So diɛ wä jɛ jɛn dan luɔt kɛ nɔmɔ nɛy tin kɔn in go̱o̱r kɛ jɛ bi history bɛ pɛn kä kɛ. Kä nɔmɔ jɛn cɛ ta̱a̱dɛ kɛ yak. Mi mac lony kɛ ri̱i̱ndi kiɛ kɛ leydi mi näk. Kɛ ya kuec kɛ kak kɛn la kɛn ben mac ni lony kɛn kuac. Nyɛn ta̱a̱n dee tekɛ ciaŋ nɔmɔ. Mi dɔ̱ŋ dee mat thin tekɛ kathit mi bɛ raar mi a jäl i̱ täämɛ kathit cɛ poth already. Kä nɛy ti kɔn la kɛn a lar ɣöö nɛnɛ tekɛ kum ja̱a̱ni. Diɛw jɛ ni bia Doctor Garaŋ ma biöör bi yɛn liŋ ruac jɛ thok dee ca lat ni jɛ kɛ ca wee. Kathit ma go̱o̱r bi jek ja̱a̱n rɛy cɛ puɔth kä my timeline. Puɔ̱ny nɛ Garaŋ cɛ lat kiɛ kɛ tin la kɔn ka ŋäc kä lat kɔn dun mi ruac nɛy kɔn jam muɔ̱ɔ̱k bi ca ruac da̱a̱ ŋa̱thkɛ. Kɛn nɛy ti kɔn in dɔ̱ŋ lar kɛnɛ i̱ tekɛ mi ŋäc kɛnɛ. But thil mi ŋäc kɛnɛ, ni ɣöö ji̱n mi ŋot kä ker di yɛ lar tekɛ mi ŋäc i̱. History gua̱th i̱ tuɔk i̱ thi̱n i̱ ba kä lat. Mi cä ruac i̱ thi̱n i̱ tekɛ kɔn i̱ wut la yɔal ruac Kuɔth i̱ wath i̱ kɛ wut i̱ la cɔal i̱ ba näk ba yɔc i̱ tekä Minnesota. Kɛ wut la yɔal da̱k ruac i̱ tekä ŋa̱t ni mɛ. Kä Canada. And then plus gat kɔn tekä tin te dee jɛ tin ŋot kä Khartoum kä tekä tin te dɔɔr tin ŋot kä tik. Ŋot thil ram te ŋäth ɣöö dɔ̱ŋ yɛ thuɔ̱k kɛn tin la nɛy kɛ. But kɛ thuɔ̱k kä lat kɛ te nɛy thi̱n. Kɔn nɛy ti ɛn jɛ nɔ. Gäräŋ cɛ lat ɣöö nɛnɛ kɛ ta̱a̱ te nhiam kɛn diaal kɛ wɛlɛ Nueer. Kɛ lat jɛ ka Arabi. They are wɛlɛ Nueer. Jus bitaw kul tin wan kɛ lɔŋ kɛ wɛlɛ Nueer. And then mi arba mi kamsa kɛn dial kɛ gaat nuɔr cɛ kɛ kasen di dɔŋ cɛ tëk mi cɛ lar sin mi dan. Ɣöö nɛy ti te bor yɔt kɛ mac thin kuɔr yɛn ɣöö kɛ Kɛrbin. Nɛy dial ti kɔn ti te koor tɛr kɛ koor. Kɛ gaat nuɔrä mani mi ca Kɛrbin ca moc kɛ buɔt. Ca thaŋ gan kɔn ŋuan ca moc kɛ buɔt. So ca kɛ no̱o̱ŋ kɛ taŋ, cɛ kɛ no̱o̱ŋ kɛ Bilpam. Ca mäc bɛ lath kä Bilpam, mäc diaal. Kɛn dhol kɔn diaal. Ko jɛ wa käc na raar ba jac ni jɛ kuɛ ci jɛ tëëk. Planning ni wä ken mɛ ba kul ben na kiɛɛr kɛ kui̱ ɣöö nɛn ɛ wa jɛ ni jɛ mäc jɛ kä bä kam. Anyanya Two ɛ Kerbin. Kɛn yɛn ɛ mɛ tuɔŋ nɛn so cɛ lar ɛn 105, 104 kɛn diaal kɛ dhol Nuɔrä. Jamuth puɔ̱nyde ɛ Nuɔrä, ɛn Jamuth jɛ gua̱a̱k kun ɛ di thin kɔn dhol duel gɔrä diaal. Te Gatruth Ma̱a̱ny ni thin, te Gatruth Gatkuɔth ni thin. And then te Cuɔl gä Yiri thin, Cuɔl gä kä bäk ben kɛ kɔr kɛ kɛn ni ci jiɛn kɛɛl kɛ ga̱a̱c tut. Cu kul wä luny jɔk mëë ca baŋ wä jɛ kɛ la ɣöö ca dɛɛ kɛ gat kɔn dial ni cu kɛɛl kɛ ga̱a̱c tut ti la wan cu rɔw rit cu luny jɔk cuak ben train. Kɛ Tiger kɛnɛ Tumtha. Cu kul bä loc jɔk. Cu nɛy tëë lɛ loc kui̱ Anyanya Two cu wä, cu nɛy tëë wä duɔth, cu wä duɔth. So 105, 104 kɛ kɔn Nuɔri. Jamuth kɔn Nuɔri. Tumtha kɔn Nuɔri, Tiger kɔn Nuɔri. Kɛ ta̱a̱p dan dhieec. Pi lath Yuany. Ëë kulɛ ben Yuany, ëë kulɛ ben nyieny kɛ gat kɔn. Kulɛ nyieny kɛ ëë tu Yuany Gatruth Mac la kɔn a cɔl. Yuany Gatruth Mac. Pi lath gɔl ëë dan ëë kulɛ jal kɛɛl kɛ Riɛk Macar kɔn gɔl tëë kä andɔr Kɔryɔm, Kɔryɔm tëë kä andɔr Mɔrmɔr kɛɛliw, Mɔrmɔr kɛɛliw, Mɔrmɔr puɔ̱ny ni jɛn ɛ jɛn kɛ ta̱a̱p. Ja̱a̱n mi ja̱a̱n kula cɔal ja̱a̱ waw. Tëë kulɛ ben kä waw jɛn cua ben lip kä mi cɔal Mɔrmɔr ba di dial ku bi cak kɛn. Te bor te kɛ duniɛn te kɛ ta̱a̱p, kɛ ta̱a̱p diɛn mi lɔlɔ ben bɛri lip bi kɔr nyin Nuɔri. Tɔ dial tɔ bia liŋ thok Garaŋ cɛ my time bi lɛ weth kɛ kui̱diɛn kɛ kui̱ ruac ji̱ mɔ. Luɔt do̱n ɛnɛ raan mi mac ji̱ duɔɔr. Kä nɛy ti kɔc kɔc la ram moc kɛ history. Kɛ ba kulɛ believe i̱ dɔ̱ŋ yɛ thok. Duno history. Cɛ ta̱a̱dɛ kɛ mi ci thok mi ci lar i̱ nɛy ni ti ŋuan ti kac kɛ kac kɛn. Ji̱ ram mi kɛl ci thok lar kɛ kɔr guath mi ci run diɔk, run ŋuan. Thok di mi ci lar jɛ la wä bɛ nhial la thok ba wä mi lar ŋak gɛ jɛ la thok nɛy dial ti kua kɔbɔr kɛ tɛm ni dɔŋ kik ta̱a̱ thok. La wee jɔɔc ɛ ɣöö yɛ kac kɛ kac go̱o̱t la kac la loc ni gua̱a̱ kac ɛ bi thok wä luny gua̱a̱ thuk. Thilɛ ja̱a̱ŋ ni kum go̱o̱r kärɔ. Duni mi ci kɔn ben moc kɛ ria̱a̱r ɛ dääk dan kärɔ kɛ ci wä ben tekɛ Anyanya Two mi wä nathi. Ci tha̱a̱ŋ nath nuɔ̱ɔ̱t i̱ ŋuan ci yu kac raar wä kä kɔŋ tuur, ci tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱t i̱ ŋuan ci luɔth kɛ nyuɔn ba̱ny kui̱ SPLA. Kuk li nyieny kam ni kiɛn kärɔ. Ca kɔn cu cɔl kɛ Riek kɔn Malaysia ni. This is where the problem started. Cɛ lon wä kɔn ci kɔn kui̱ kat. Mani Bright Star wi̱ bin jiɛn wä ko̱r wä wi̱ da̱a̱k bä däk mani ya̱ bi̱i̱r wä ŋa̱a̱n ci Nuɔri. Kɛ kɔn thilɛ Nuɔri, thilɛ ja̱a̱ŋ ti ci kum go̱o̱r kɔn. Then kɛ wä yɛn wä liŋ thok Gara̱a̱ŋ bia jiɛ kɛn kitam da̱a̱r wä tut kɔkiɛn ci wä ben ni kä Equatoria. Cu kitai mɛ cu wä ben la duŋ number kɛnɛ four. Te kual bä ŋi̱i̱c kɛ jɔk. Lot wä kɔn dial canɛ contribute. Kä mi lat kɛ mi ti kui̱ jala mi ti kɛl jala mɛ dan a ji̱n Malaysia ci contribute bä. Kɛ wä jɛn wi̱i̱ thi̱n kɛ wä ca ji̱ joc ti̱i̱ŋ riɛk. So luɔ̱cni jɔk kä Joseph Otea, Joseph Otea kä summary dan dee kɔn Joseph kulɛ ŋa̱c kɛ gua̱a̱th. Joseph Otea cɛ la̱t mi gɔaa cɛ la̱t. Cɛ la̱t kɛ tëë cɛ la̱t ti ŋa̱c ɛ. Kä ŋa̱c nɛy ti ŋuan kɛ kiɛ tëëkɛ ti bä pa̱r wec kiɛ tëëkɛ ti ba ŋa̱c kɛ wä nɛ mɛ kiɛ history mi di̱i̱t mi lɛl ŋu. Joseph Otea tin cɛ la̱t important ni tin ba ŋa̱c kɛ. Jɛn ɛ leader kä Upper Nile Anyanya. Joseph came along nowhere. Nobody knows. Joseph mi tëë kɛɛl kɛ gaat kɔn tëë kɔn kɛ gɔ̱r ka Addis Ababa. Kä dɔ̱ŋ bi gaat jɛ ŋa̱c kɔn tëë tian tëë kɔn kɛ piny kui̱ nɛy. Bi nɛy Joseph bi jɛ ben. Rɛw bi thil jɛ kä history Anyanya One kä gaat tëë kɔn kɛ ruɔk kɛ cam. Mi tëë thi̱n mëë dan kä dɔ̱ŋ dhɔl tɔ̱. Kä ni bi ken kuri ni bi nhial. From that Upper Nile Anyanya mëë ci ben ka̱c raar kɛ 1963. So thilɛ ka̱n kɛ̈t dee ka̱n ni liŋ. Ɛ jɛn. Joseph was among the Southern Sudanese who attend or go to the Israel for training. Kɛl mi ti Joseph ti gɔaa kum ni mɔ. Ni cɛ training, cɛ wä kan kɛ Israel. Jɛn kɛ kɛl kɛn a ben kɛn kuany lat jɔk. Kuany lat jɔk ŋa̱ jɛ ram kɛl mi ti wä kɛ training. Jɛn kɛl mi mat kɛ kɛn a Joseph. Joseph jɛ wä tɛɛ. Number diɔk diɛn. Rɛy dee kual ŋun la mac tëë kɔn ni ba bi tɛr ko̱r. Kɛn dee diaal tëë ŋuan tëë kɔn. Kɛ the first time rɛy run tëë kɔn tëë nɛ kɔn tëë rɛy duaar. Ba kɛ bi ŋun kɛ tëë dee. Kɛ ɣöö jɛn ca wä train kä ca kɛ ɣɔr tëë ŋa̱c kɛ ta̱a̱ nan bɛ wä lat ca mac tëë ca kɛ ŋun kɛ tëë dee. Ni nɛ nyiec na kɛ luɔt. Kɛnɛ buay cɔrɔni kɛ cɔl dɛyni kɛ mac tin la min kɛ mutni. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn mac ni jɛn ɛ kulɛ tekɛ di jɛn ɛ yɛn a liŋ kɛ mi kɔn di cɔrɔ. Di cɔrɔ ɛ di mi la ŋa̱t ni mac la thɔw la ja jɔk ba kuac ba ja ram mac ba moc ni nok. Däm bia bä ni wä ni bia na wä bia kä ta̱a̱ dɛ rɔ ti thil mac. Dɔ̱ŋ rɛy duŋ ni mac ti rɛy diɛn ni mac kɛɛl kärɔani. Jɛn gua̱a̱th ɔ canɛ mɛ canɛ kɛ jɛ thir kɔn wi̱i̱ ni kum te ko̱r ɛ kual wä tɛr ɛn ɛ ko̱r thar yiëë ma luaal ba kul wä näk thi̱n. Ɛn ɛ kɔn ɛn Joseph. Bi do̱o̱k kɛl mi ba ŋäth kɛ jɛ ko̱r ci mɛ ji̱ tɔ̱ŋ ci kɛ ben ni tëëdɛ. Kä jɛn ɛ jɛn the first general kä Upper Nile ni tuɔɔk kɛ wä buɔ̱k pil mi la jɔal ni general jɛn ɛ wä jɛn ɛ lɔ wal. Kuɔɔl ruɔt wi̱i̱ luɔɔk jɛn ɛ major. Wan ɛ tim ba jɛ diɛ ɛ lɛŋ bi gan mɛ dan. Wan mɔ ca Joseph mi kɛ 70 ca ben jakä wä ba mɛ ba jɛ mi kä Upper Nile kɛɛliw. Kä jɛ ram kɛl mi ci wä kä training kä Israel. Kä ca ŋi̱i̱c mi ni diaal ca nööŋ kɛ tëëdɛ. Ka nyany kɛn fighting. So, Utea was the first brigadier general in Upper Nile. Jɛn kuc wä tuɔɔk wä ba läŋ kɛ ba gɛn luaak. Wä ba nɛn kɛ jɛn wal kɛ lemi ba gɛn luaak kɛ kɔn. Wä tuɔɔk kɛ jɛ kɛ gɔt kɛ tiani. Tuɔɔk wä kuc wä tuɔɔk gɛrɛ kɛ lemi bɛ lɛ. Lo gɛrɛ mɔ mɛ liw jɛn kä na general liw la kɛn. Kuɔɔr wä liw la kɛn. Ram dan ci ben general. Kɛ tup di mɛ ci Garaŋ mɛ ci ben liw ci ben gat kɔn kɛ tɔŋ mɛ ci wä ri mɔ car. Kulɛ tekɛ general dial yi ben jɛ mɔ ni ram mɛ kan train. Kä buɔŋ gat wä ci ben general kä mɔ ram mɛ kan wä ŋi̱i̱c wä ki ji̱ wä ci ben general. Ba yi cɔl yi bin general ko ta kɔn kɛ tak kɛ ni wan. Ti go̱o̱r wä bi nɛ ku bi promote ko wä te ci bi promote la general ni. Then they will test that you by thing. You know what thing. This is part of the problem we call the real training. You know, to get back in the two in one. Ɛ nyɔk. Again, kä number three jɛn mi la very important kä Joseph wä jɛn ram kɛl mi ca nɛ waŋ ko̱o̱r kä front line. Kɛl kɛ gat ni kɛ kɛl mi ca näk kä front line. Nak kɛ jɛ waŋ kɛ this is a good history kä jɛ. Ni bi cuɛ ni nɔ nhial kɛ gua̱a̱th in the day. Number ba kɛ lem to being important jɛn ni wa ca kony kä barɛ kä am kä Malakal. Ca ring ni ca jɛ ca kap kony jɛ lɛ dec. Ca nak kɛ ganun dee jɛ mi ci dee kä ca ri̱w ca jek la yɛn nak ba yuk puɔ̱ny kɛn. Ai jɛ ca jek mi jɛ lat mi kuäär. Mi ca nɛ waŋ kuäär kä ca ban pi̱ny nɛ kɛn. Jɛ kɔn naŋ dee nɛ wä kuäär. So ganun ca ta̱a̱ dee kɛ wä kä lɔ kuäär. Ɛ jɛ mɔ diɛw jɛ ɛn ci lɛ kuni ca lar tha̱a̱n a rɔ i̱ Joseph i̱ puɔ̱ny kɛn. We don't know who is who and who is saying the truth. And then again, ca näk gɛn Joseph, ca nak jɛ kä jɛ ni ti Tuesday lät. Lɛ wä ti naar i̱ mal la lat kɛ jɛ ka di jɛ ba lɛ ka tuɔ̱ŋ bɛ lɛ wä mɔ ni mi nak jɛ ni dan. Kɛ ruel kɛ pay diɔk kɛ pay dhiec kɛ pay ŋuan ni wä i̱ dan pay nak jɛ. Ti mal cu la wee ti naar ka di jɛ ba lat ti mal. Jɛ ni wä ti mal. Wut ni wä jɛn nak kɛ jɛ kä wa mi lat kɛ mal. Kɛl mi dee Joseph dee ra very important. Kɛ jɛ kɛn ti jɛn tɔtɔ. Ko ram mi ca moc ni wä tëëdɛ. Can mi tekɛ Abraham. Ti dee dan i̱ jiɛɛn kɛ wä ko̱r kɛ jɛ la wä mak ni kä Malakal ko ni wä la mak ni kɔn. Ni kɛn kɔn na kɛn kɔn moc ti tɛɛr kɛ ko̱r. Yɛ dec kɛ liw, te go̱o̱l kɛ rol, with the exception of Gatkuc Yaar kä raan. Yɛ dec kɛ liw, ni duec rɔɔdɛ mac wi̱i̱ni kä däk rɔɔdɛ kä piny. Ciɛ ŋak, ciɛ ŋak, kä nɛy kä nɛy kä. Cɛ kɛ rol kɛ kɛn diaal ti ben la dec, min la dec kum. Which is national army under him, under authority kä jɛ. Kɛ ko̱r kɛ naŋ ka Yiëër Malual, jɛn ca kɔn nöŋ mi kɛ ciötdɛ, jɛn ca jakä jɛn rɔl kä nhiam. Ɛ tuɔɔk wä bä tekɛ bi cɔl jɛn rɔl kä kɔn. Wä ca naŋ kä training kɛn gaat di tha̱a̱ŋ kɛn. Nɔmɔ tɔ̱tɔ̱ kɛn kɔn tin la kɛn ra jɛn ŋa̱c ɛ kä dee wut mɔ dee jakä wä dee ŋäk kɛ kui̱diɛn. Wä jɛn ɛ kui̱. Ɛn ɛ kɛ kui̱n ɛ den kɛ kui̱n dɔ̱ŋ lar kɔn ɛ ŋum ca ciöt ɛn ɣöö kɛ ciöt dee kui̱n ɛ ŋum ca ram mi dee ciöt ɛn ɣöö. Ɣöö ɛn cieŋ kä ɛn ni ben cɛ ɣöö cieŋ wä ben cɛ bia jɛ ŋuan bi ciöt ɛ ben nhial. Nɛ kɔn nyin ŋuan dee ca kɔn wee ni ti ci lät ɛ ben lat kɛ ɣöö jɛn thil mi la rɔɔdan ni thil rɔɔdɛ. Ɛn ɣöö bi wä ti̱i̱l ji̱ duɔɔr ji̱ duɔɔr kɛ duɔɔr mi ca lal a jal ni raan. Mi du ram mi ca dee lät ɛ thil mi di̱i̱t mi bi jek pur. Ram mi kuël mi jek kɛ jɔak ɛ jɛn buk mi wa̱a̱ mi cuc mi jɛn buk rɛm buk rɛm mi jɛn. Wɛn a bɛr mi cɛk wi̱dɛ ɛn group mɔ wala kɛn a lar i̱ duŋdiɛn. I̱ kui̱ kɛn gua̱th i̱ dan ɛ cuc dan mɔ mi go̱o̱r kɛn. Ciɛ kɛ a nyany wan. Ɛ jɛn a thɔɔk kä jɛn a pa̱a̱n dee jɛn kä kumɛ dan. Kɛn ɛ jɛ kɔn i̱ jɛn i̱ kɛ thär kɛn baaŋ. Kä thilɛ kɛ mac. Ɛ kɛn i̱ kɔn la ji̱ kumɛ. Ti kuan la bi ti̱i̱ ni kui̱diɛn i̱. Yan i̱ mac ben jek, jɛn ni kɛ mac di. Yan i̱ thurɔal i̱ jek, ti̱i̱ ni kɛ pi̱i̱ di. Yan i̱ kun ni jek, cam i̱ kun ni tɔɔni. Ni do̱ jɛn tuɔɔk ɔ mi tuɔɔk jɛ tuɔɔk jɛ kɛ riɛk. Kɛn i̱ tɛ kɔn ti la nyanya, pa̱ny kɛn. Mɛ la yɛn a liŋɛ tɛ kɔ mi ti kɛn i̱ nyanya wan, nyanya wan. Mëë ciɛ wä ku jal thilɛ mi cam kɛn i̱. Luŋdiɛn jɔk cikɛ ŋuäänɛ ni ɣöö ni puɔ̱ny ran ni ɣöö ba. Thilɛ kɛ thuɔɔl ni luŋ kɛ jɔk. And then cɛ ɣöö kä wun a jɔl i̱ jiööny. Ɛn ɛ bi cɔl i̱ cɔl kɔn ɛ guɔny. Guɔny ɛn ɛmɔ cɛ jath bä kɛ ni̱en. Cɛ puɔ̱nydu cɛ rut. Lotdu jɔɔny rɔɔdu ni cɛ wäär cɛ cäŋ däär wäär cɛ cäŋ däär puɔ̱nydu mec ni cɛ ti ni tɔtɔt ni. Then gua̱a̱c cu wi̱i̱ thi̱n ni a dee lɔ wi̱i̱ thi̱n bɛ ji̱ käp cu ley diaal wee käp run a run guɔny. Puɔ̱nydu na rɔɔdɛ jiäk ci rik yaŋ te ni la jɔl i̱ thar pac. And then kä mi̱em kɛ pa̱ny ni kɛ lo̱ŋ ni mi̱em jɛ ni gup kɛ cɛɛŋ rɛy dɔaar. The important thing bä ku dee kɛ kulɛ ŋäth kiɛ dee kɛ muc kɛ raay rɛy kum kɛ jɛn kɛ nɛy tëë nhiam, especially kä kɛn do̱r kɔn. Ka kuna kɛ kual na raar ɛŋa kuɔl rɔɔd wi̱i̱ luɔ̱c. Kɛn i̱ jɛ kɔn i̱ wa ko̱r wa tɛk wa tuɔɔk kɛn i̱ ko̱r kɛ wä kɛ tëë. Ay kɛ raar dee wi̱c kɛ tiɛɛr go̱o̱r kɛ tiɛɛr kɛ diɔ̱k kä pay bädäk. And then kɔn ni kɔn kam ni wä diɛn kä pucɔl kui̱ kä a dal di̱n. And then kɛ kɔr gɔn ni kiɛ kɛ mi ciɛ kɛ cäŋ kä wäl bädäk. No, cäŋ kä wäl dhiec kä pay bä ŋuan. Wa ko̱r nhiam cua tɛɛr ko̱r ɛ wa lɛ wut la jɔl a bath kä wa lɛ mac in kä line. Cua lɛ kä line kɔn jɔl pray, pray. In tɔŋ kiɛ pray. Instead mi cɛ gɛ wä di mi go̱o̱r ni mi cɛ gɛ lo̱ go̱o̱r ni. Jɛn de tuk ba ko̱r tɛɛr kä jɛ tuk dan ko ba mac ba jɛ. Kɔn kä ni kɔn ni tuɔɔk kɛ ko̱r. Ŋa bi kɔn diaal. Ku ben dɔl ama li̱w ram li̱w ram li̱w ram li̱w ku kä rɔɔd li̱w kä rɔɔd. Mäni mëë jɛ ben the last kä ga̱cu. Kä ken kam thin mäni jɛ wan. Kä kɔn di kam thin gat a nyanyɛ nyanyɛ wan kɛ kɔn. Kä tɛm nen puɔ̱ny kɛn mëë dan ɛ ci wä rɛy. Na ben nyɛ kɛ lɛy dee kɔn ɛ ci wä ji̱ ben ɛ wä duun nin yɛ ca rɔɔd la ku la cual i̱ cɔl i̱ ŋun i̱ ca lat ciek i̱ lɛp tɛn. Dualɛ ni lan a wac piŋ thin cɔl i̱ unconfirmed, yes. I̱ ti la cɔl i̱ unconfirmed. Ɛn unconfirmed i̱ ben dial kɛ a nyany wan. Lät i̱ kɔn cakɛ pɔn wi̱c kɛ nɛy ti ci dee ben jek ti i̱ lar kɛ ŋun ɛn ɛ wi̱c i̱ cia jam lat i̱ wi̱c i̱ cia jam lat i̱ thok i̱ correct. In order to be very well. Kɛ ji̱n wi̱c lät kɛ duɔ̱ɔ̱r ci a cam ji̱n ɛ mëë di lɔcdu duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r cam ci a cuŋ wi̱c. Gɔɔr ɣöö lät ni ɛ kä cuɛ la tëë mi cam ji̱n a wa cam nɛɛku bɛ kulɛ ben la history. That one ci wi̱c cam ji̱n ci wi̱c cam la̱a̱t kɛ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ lul ɛ kulɛ rot kɔn ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Mɛ ci ciöt Joseph wut tɛ̈ɛ̈ mɛ ben nhialɛ. Ti yɛn gaat ti tian ti ŋuan ti kuec ti mindan ɛ ci tuɔɔk kä kui̱ yɛn ɛ kä yɛn mi liŋ tuɔɔk mi la cual ni Joseph wut tɛ̈ɛ̈ mi ci ko̱r kap ni kä matal mi la general. Kä yɛn mi liŋ ni jɛ. Ɛ jɛn ku la lul kä jɛn ku la jath lɔac kä yɛ gaarɛ kä kumɛ dan. Mɔ kuëë nɛy tëë kɔn tëë kua la̱t dɛ la̱t kɛ kui̱dɛ kä kui̱ kɛ kɛn kulɛ kɔn wi̱i̱. Ban la bɛl ŋa. Kä kɔn ciɛ ɣän dee wi̱c thɛɛr ram dee kɔn bɛl kɛ ram banɛ bɛl ŋot kä ɣän dee bɛl. Ram banɛ bɛl cäŋ bɛ ben banɛ kulɛ bɛl cäŋ wa ŋuɔ̱t wa kɛ la̱t. A ba constitution ba kɛ gɔ̱r. Kä kuäärä mɔ bɛ ben kä wun ɛnɛ banɛ tekɛ cäŋ bi ba tim kä cäŋ mɔ. Kuanɛ lar cäŋ wäl dhiec kä pay bä kä pay wäl ɛ wä nak ɛ wä nak ɛ juul ɛ president kiɛ. And then plan nɛy tëë kɔn ni ca näk ba kä ruɔl kään that day kä kuäärä bi ben ba kä ruɔl kään that cäŋ mɔ. Mi ɣal memorial day ba näk thin. Ŋot ɛ thilɛ kɔn memorial day mɔ mi ciɛ wan. Tori pa i̱ ben kuɔk thil ji̱ kɛ kɔr wä mi tɔt i̱ wä ba celebrate ka ni liŋ wä ca celebrate ni cɛ wä dan i̱ tuɔɔk kɛ ko̱r ki ji̱ kɛ pay. A ben kä tori kɛ pay kɛ pay bä däk i̱ dan cɛ wä bä däk. Kä 1955 ŋot dee kä tɔt diaal tɔt tekɛ piny ko kɔn gaat i̱ go̱r wä bi kɔn ben nhial. I̱ yɔ ca ku duay ben kɛ ŋuak diaal i̱ ci na ku nyuur ca ku nyuur ɛ thar yɛn. Cɛn kɛ tëë ci tuɔɔk ku jukɛ lo̱o̱ ku ko̱l ɛ tuɔɔk. Kä diaal kɛn wam diaal ëë kɔn wän kua̱r diaal kä kac ni kac kä ciɛ lat ni na jɔɔr kɛn kua̱r diaal ëë kɔn kɛn diaal kä kɛn ji̱ dhɔaar ɛmɔ. Amäni yiëë duli amäni thol cayni kɛn diaal ɛ kɛn jiäk ɛmɔ tɛm ruac na thin kɛ thok kɛl ɛmɔ. Kä dhɛ ci duɔth kä thɛl kä ruaadɛ. Duŋ mi kan ma yɔt kä Jubɛ. Kiɛ duŋ mi kan nuɔr ma yɔt kä Jubɛ. Kiɛ ka nuɔri yɔn mac dee wec kä Jubɛ. Lon ɣöö mëë ci duɔth kä ruaadɛ kä kɛl jɛn i̱ kual i̱ do̱c ni nuɔri mac i̱ jɛn i̱ kual i̱ nɛm nuɔri mac. Ɛŋu mëë ci duɔth kä ruaadɛ ɛ thok kä ɣöö dee thok dee dik dee rɔ bi na ruac kɛ thok dee kä. That is it. Ɛ jɛn i̱ ci duɔth kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ti diaal bi kɛn i̱ control. Awanɛ mɔ kɛ kui̱c ɣöö dɔ̱ŋ kɛn Kuoth ɛ jiäk inɔ mɔ bɛ lät. Cɛ lɔcdiɛn col tok ko ɣöö ba nuɔ̱ɔ̱ri ba kɛ nɛ ko ram ɛ ji̱ cɛnɛ. Mëë bikɛ gak gal guur ŋi̱ci ɣöö bi gak rɛy ŋa̱t kɛn mɔ jɛ la nyiir ni kɛ nhiam la guur ɣöö ba nɛ ɣöö bi ko lɔc ja̱r i̱ dee. Ram ëë bi kɛn ɛ bi nuɔɔr ɛ bi ɛ gak ɛ nuɔɔr. Ci kɛn ɛ kulɛ kui̱ ɣöö nɛ näk nuɔɔr i̱ jɛn da̱a̱n bi kulɛ moc kɛ lɛy. Mëë da̱a̱n ɛ kɛn ɛ solution. Ɣöö wanɛ nuɔɔr wanɛ ɣöö wanɛ thok dee ɣöö yɛn ɛ bi biɛt. Thɛɛ ram bi kɔn lɛ ri. Dee di la ɣöö dee wiɛn ɣöö bi na ruac kɛ thok ja̱a̱n. Okay, mi ca kɔn cu puɔ̱t ni thɛɛ ram mi lɛ ruac ɛ ruac dee kulɛ ruac ɛ dee ruac ɛ thok ja̱a̱n. Kä jɛ lɛ guur kɛn ni. That is why today lɛ la ma la ru ca ni lɛ ru kɔn ni ru ya gak luak. Ëë lar tuth dɛ, ëë lar a wun la jɔl ku luaak lɔ ji̱. I̱ kua rol lo̱c ci wä pia gak luaak. So dun dan rol lo̱c ci wä pia gak luaak. Lat dun in bia lat ni wun ɛnɛ, imɛ dan in ban lɛp jɔɔdɛ. Ɛn ɣöö cieŋ ran ɣöö tuɔɔk kä ɣöö bi na cuɔ̱ŋ. Kuany ni kuäär mi gɔaa mi young man. Mi bi declare, declaration bɛ declare kä ɣöö nɛnɛ ba ŋuɔ̱t ba kä gɔ̱r. Ba cieŋ ba lät mi wä kɔn wä nhɔk. Mɛ lɛ riŋ wä car mi gɔaa ni jɛn more than two months kɛ kui̱ wä lar jɛ wä ba wec ba ruac kɛ democracy. Ɛ cäŋ ci rɛ bi lɛ kuäär rial. Gudu ŋuɔ̱t ti ca lar i̱ bä biak na kɛn bi gɔw ni kɛn ban lɛt kɛ democracy dee wee jam. Ban tekɛ federal. And that federal mi kɛ wee tekɛ ca gat di kɔn kɛ i̱ ci lan lat. Kɔn gɔy wa kɛɛliw tuɔɔk kä apna. Kä jiɛ wa kɛɛliw tuɔɔk kä apna. Cɛ ni mi a lar wun dee i̱ gɔy diaal i̱ jiɛ diaal i̱ bukɛ tuɔɔk mi wi̱i̱ lɔ. I̱ kä män i̱ gɔy diaal i̱ bukɛ tuɔɔk mi wi̱i̱ lɔ. Kuoth cɛ gee ŋot ɣɔr kɔ ŋa̱t ɔ gui̱ny kuɛl i̱ a waraa. I̱ Kuoth gan ki̱i̱r i̱ päl wi̱c duɔth i̱ Kuoth pɛɛth ɔ i̱ päl wi̱c duɔth. Apna jɛn gua̱n tuɔɔk ki jiɛk thi̱n kä jɛn gua̱n tuɔɔk ki gɔw diaal thi̱n. Duŋ mi kɛn kɔn kac raar mëë dan kɛn gua̱n kɔn kac raar kä apna kɛ 1960, kɛ 60 something. Ko jɛn ɛn kac raar tuɔɔk ɛn kɛ 62. Mëë ca dul gɔ̱r diaal ca gɛr ca rɔm bek gɛr ca tar gɛr ca luk a gɛr ca jup kɔ mal kɔ gɛr. Ko ci dɔl kɛ rɔk on strike. Ci dɔl kɛ cak ko thil kɛ leader. Mɛ na kɛ thil kɛ, I mean, thil kɛ politician. Mɛ ni ci ka liɛth jɛ wä bɛ ni kä London ni dul gɔ̱r wä ba ni jɛ gat jɛ kɛ bɛ ni lep duɔk ko jɛ rɛc kɛ buny. Kɛ buny a la wä ba kɛ wä lep kɛ can. That is a possibility. So ca mac kɛ wä yɔt. Ci ko̱r bɛ nhial. Cäŋ i̱ dan i̱ yɔt ni mac. Kiɛ ruɔn i̱ yɔt ni mac. Jɛ ruɔn i̱ dan i̱ ci gat i̱ nyam nyam i̱ ci kɛ rɔ nyɔk mi wat kɛ rɔ. Kä ca mac i̱ yɔt bä koc ca guic ci kɔn bɛ nhial. Ɛn ɛ jɛ ta̱a̱ dan in kui̱ kɔn in mɔ tëë tin ci tuɔɔk kɛ kui̱ duɔn in ɛ kuan i̱ ca pɔk lɔ i̱ gua̱r i̱ gat. Dee kɛn i̱ kun i̱ kɔn i̱ ki jɛn go̱o̱r kɛn i̱ mac kɛn i̱ jɛ ɛ yak. Mi ci rɔɔd i̱ jɛ lo̱ny. Mi ci ley di näk, and then bɛ mac kɛ jɛ ko yak kui̱ ɛ kak ca käk ɛ kui̱ ɛ wä la käk ɛ. Bɛ lony ɛ tɔ ciɛ man jɛ ŋa̱t di tɔ bɛ kɛ wä mac kɛ lony diɛn, and then bɛ, I mean, kɛ ya̱a̱n diɛn kɛ ley diɛn bɛ duun ɛ ben cam bɛ ria̱k wä jɛ. Ko jɛn bi yɛn yak la gur ni kɔr ɣɔk gur ni kɔr leni gur ni kɔr lony ni kɛ kuac ko kɛn gar ti ni ŋa̱c kɛ kak kä kɛ kak kɛ kɔ kä puɔ̱ny ɛ yak kui̱ ɛ kak. Wä jɛn jak ruɔl kiɛ wuɔɔr bat duan kɛ. Min ci kɛn jiäk ɛ tëëk ɛ leny mi ca cam ɛ ŋuny. Bikɛ wä lɛl bi ram kɛl bɛ wak kä kɛ bi yak diaal bikɛ ben. Ɛ kɛ ruac cɔɔl ba luny wä ba ben duɔl rɛy gat rɛy cɛ rɔ mi kɛn cam bä. Ɛ jɛ ta̱a̱ tëëk ɛ kɔn bi luny mi wan. Ɛ leny wä ci kɛ yɛ bi jiök wä pal lɛ. But it's still not take that time. Ni thil la tëë kɛ gua̱a̱th mi bɛ lec mi cäŋ wec na ta̱a̱ mi lec ni biak dɔ̱ŋ thil wec. Bi gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi lec kɛ kuën bikɛ lɛ wec cä bi la ɣöö ɛ kɔn luɔ̱ɔ̱ri. Ram mi la mi koth ɛ ka̱m wi̱cdɛ cäŋ na ni mi wä ben bɛ ruec. Either naŋ kɛ jɛ ɛ kum mi kɛ diɛn kumɛ USA kiɛ kumɛ Russia kiɛ kumɛ jɛ la̱a̱p ni ba yi̱m ni mi wara mi ŋa̱c kɛ ram ɔ i̱ jɛ ni bɛ wec bɛ wä lɔk. A ram mi kɛ na ruac kɛ mi wä kɔn mi wä lɛk kɛ mi wä ben. Palɛ wä nɛ ŋa̱k i̱ jiɛk ɛ ŋa̱k i̱ jiɛk wä la kɔn rɔ wa dek piny kar kua̱r ti jiɛk. Kɛ thiath ri jɛ lɔni a jɛ ŋa̱k mɔ jɛ ni ram mi jiɛk bɛ yio̱w jam mɛ dan ɛ kä ram mi mɛ jiɛk bɛ jɛ ram mi na in jiɛk jɛ. Ba kɔn wä däk kä tet ba wä nyɔk mi ram mi jiɛɛk mi kɔn mi jiɛɛk. So mi bɛ ŋot i̱ thöri dan ŋot i̱ tëë piny. Mi ci kɔn bi luɔŋ kɛ banɛ lat kɔn majority of poor. And then what can we do? Ba banɛ minority banɛ kɛ support jɔɔk. Wecä kɛ dan ɛ ci Joseph la gomɛ jɛ bä nhial. Kɛ ti gɔw cɛ kɛ lat. Mëë ci la guic kɛn wä nuëër kɛ kui̱c latdɛ. Kumɛ loc ka bɛl liɛɛr. Ɛ kɔr guɔth ca kum ca kan wut la cɔl a Abdul Rassas ni dho̱l waw. Ni ti kɔn lɔŋ piɔk la tuɔc jɛn nɛy ti kuëë ni kɛn. La puɔ̱nydɛ la lak ni duɔ̱ɔ̱p in thuɔ̱k nɛy ti ŋuan la kɛn a go̱o̱r ba ŋuak la ca ram. Wä thiaŋ puɔ̱ny raan diɛn. Wä rɛn ɛmɛ yɛ pur thabi. Cɛ wä wi̱i̱ jiɛn ɛn thil kɛ diɛn bi jɛ. Cɛ wä wi̱i̱ jiɛn ɛ kä inɛ a lath thil mi bi daal banɛ nyak mi cɛ kɔn. Ba mi la jɔl kɛ cum ben ba yol la federation. So bi kum bi jur yak bi jiɛk. Lat ni wä nɛ mi wä te election, kui̱ mi election ben is okay. Kɛ wä ta̱a̱ cɛ nyan kä wä ba kum ɛ banɛ jɛ kɛ kur kɛ kum ɛ jɛ kɛ kur tha̱a̱ŋ kɔn. It take time. It take nɛn kum ɛ dan it take puɔk kɛ kur ni kɛ 1955. Kɛn kɔn bi jɛ kɛ kur kɛ jɛ lat ni kɛn ɛ bi jɛ ni kɛ ruac. Lɛ wä ruac point ni mɔny ni kɛ guath mi ro̱ŋ. Wä kui̱ cɛ kɔn bi naŋ. Cɛ ram mi mäth kä dhɔrɛ mi di lar bi wä juɔc. Ti bi wä juɔc ciëëni wä jɛn dhɔrɛ ŋäc gua̱a̱th ŋäc tin kɔn lɛ rɔdɛ. Lɛ rɔdɛ tɛ̈th. Ca yi tɛl ko̱r ca rɔ col. Kä ca kɔn näk kä ci kɔn rɔ col ci ko̱r kɛ thuɔ̱k ci ko̱r pa̱a̱r. Kuɔn nɛy ti tekɛ kɛ mec kä tekɛ kɛ thɔɔth kä tekɛ kɛ luaak ti ŋuan. Kä kɔn luɔri bi nyieny ni kɔn kärɔ̱ kɛ do̱o̱k da̱a̱ŋ wäl wi̱i̱ wäl yɛ kɛ di̱t ni ca kɛn ɛmän dee wec ɛ Pagak. Bi nyieny kɛ wi̱i̱ wäl. It's okay, ciɛ thok ɛn ɣɔɔ nyieny bä rɔ wi̱i̱ wäl kä wi̱i̱ wäl canɛ ko̱r yɛn canɛ kɛ luɔ̱ŋ. Canɛ näk kä ca kɔn näk. Tämɛ gua̱a̱k i̱ kui̱ banɛ mal banɛ mal banɛ moc i̱ gua̱a̱k banɛ na wä mal. I̱ yɔɔ mi tëëk mi lɛl wä tuɔɔk ni mi ben nhiam mi bi yɛ kɛ duŋ yakä kä wä nɛ. Guec ni luaak a wä luaak i̱ yɔɔ mi bi wä tuɔɔk. Duŋ ni la rɛy duŋ ni. Banɛ lam ni banɛ kur banɛ tɛɛr. Lam na lam ni banɛ mal banɛ la. Mal yɛ cɛ kɔn wä nyan bi kur kulo ben kɛ kur ɛ lap resource kä ɛn human being. Ko̱r mi cɛ ruac ku thal bi ko̱r ku lo̱o̱ ben. Mi ca ku ɣɔ̱a̱n ɛ cɛ ku thil gua̱a̱th mi wä na thil ba ko̱r ku tɛn. Ko̱r mɔ la ko̱r ya ben ko̱r ben. Lo̱o̱ yɛn tɛɛr mi ji̱ nyan. Kɔn canɛ kui̱dan canɛ tɛɛr ram bi kɔn biööki ca kɔn puɔ̱t. Ram mɔ ɛ lar ca kɔn puɔ̱t dun ɛ kac yɛn ni la ruac bi ɛ lɛ. Ëë wee ca na puɔ̱t ca na puɔ̱t ni kɔn bi kɔn puɔ̱t canɛ wi̱i̱ käp. Kɔn ɛ nyiŋ ɛ nɛy da̱a̱ wäl kä nyiŋ kɔn kä kumɛ mi luakä Israel kä luakä jɛ China kä luakä jɛ wut mi la cɔal Russia kä luakä jɛ Uganda kä luakä jɛ Kenya kä luakä jɛ Rwanda kä luakä jɛ Egypt. Kɔn ci kɔn dee thaŋ kɔn nuɔrɛ ɛ we are saying thank you God ci nɛy kam power ci nɛy kam bom. Bok kɔn riam nhial kä bok kɔn kɛ mec kɛ cak thiaak. Kä jɛn macdan kɛ lac kä kɛ lac ni buk cikɛ rɔ. Ci thɛ dee daŋ dhiec. Ti la mac a gua̱a̱r na ko̱r ba mac ba gua̱a̱r lɛ nɛy da̱ŋ jɔk kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan. Lam na weakness ŋa̱cnɛ weakness dan ciɛ kuc kɛ weakness dan a thil mac weakness dan a thil dɛɛni weakness dan a thil kä wä thil kɔn ram ɣɔr kɔn go̱lä. Kɛ wä guri lɛ gɔn ni diaar ca war kɛ ni jɛ la war mi kum rɛɛk. Ni tɛ mi cam min ji̱ kɛ thin. Kɛ kum ɛ dan ca organize ca organize wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ bɛɛr. Ɛn mi ca thiec Salva Kiir ba yi ka̱m ɛ koc jɛn ɛ kum jɛn a lät ni kum ni diaal nɔmɔ. Kɔn ɛ kɔn guerrilla. Thilɛ buɔ̱ɔ̱n ni dee rek mɛ ca̱r jiɛn thilɛ bɛ naaŋ mac thini ŋuɔ̱n ɛ mac tha̱a̱ŋ wath ni mi jek jɛn mac thil bi dan ɛ bi Gäräŋ mac ben jek kiɛ kuany lat jɔɔr. A simple reason that good Sudan puɔ̱nyde. Cɛ nɛy la cɔl i̱ Tibian cɛ kɛ nyuɔ̱ɔ̱r kɛ run. Lo̱k kɛ kɛ. And then kɛ wä ba kum ni ba overthrow. Bun puɔ̱nyde lo̱k kɛ ni wä ba wi̱c ba da̱a̱k kɛ wä Haile Selassie mɛ dan cɛ lar i̱ ca duɔl kɛ wä yi wä nɛ ni Africa ca bi da̱a̱k. Cɛ ri̱w. Ca Africa ca bi thil cɛ ri̱w. Ri̱w di mɔ kaŋ kɛnɛ. Rɛwdɛ tëëkɛ mi la cɔal i̱ socialist mi go̱o̱rkɛ ni wä nɛnɛ ba adapted. African country ni kɔkiɛn. Ɛn i̱ bi la mi bä nhial go̱o̱rkɛ ni bi kɛn luɔk kɛ wä cä wä succeed. Bi wä ci bä wa social ba yɛ kul bä lo̱r ba buny kul bä lo̱r. Country dan thiek yɛ mi tëëkɛ problem. Kɛ wi̱c nan ti yɛn kɛ tɛk kɛ jɛ ba yɛ lo̱k. A jɛn kum mi nan ti yɛn thin. Nɔmɔ diɛw jɛ kua mith ni nyin wan mɔ ni jɛ rɔw tɛr kor they doesn't come about. Cikɛ ruac kui̱dɛ kä cikɛ na cikɛ that point. Ɛ wä min ca lo̱k na yɛn kɔn gat itin kɔn tɛr kor la yo. Wä kɔn thil kɔn border mi tekɛ tɛr kɛ Salva Kiir. Salva Kiir dum tekɛ tɛr kɛ Ethiopia nɛ lɛ wä jɛn mac tha̱a̱ŋ muɔ̱n Ethiopia. Kiɛ tekɛ nɛy ti ci ka̱a̱c raar kä Ethiopia ti wä Salva Kiir kɛ luɔk. Dee kɔn luɔk kɛ kumɛ nɛmɛ mi kɔn cɔl kumɛ guni. The same thing kä Uganda dee tuɔɔk, the same thing dee tuɔɔk kä Southern Africa kä dee tuɔɔk kä Kenya. Wi̱i̱ tɔ̱ kɛ border kɛn kɔn la na luɔk kɛ thi̱n. Wi̱i̱ ji̱n wi̱i̱ raar kä America, America mɛ dee kɔn wä thom ni mec dee kɔn wä kam buɔ̱ny dee kɔn wä kam Kenya dee kɔn luɔk. Ɛ kumɛ ni mi ciɛ mec tɛ kɔn ni kam kɛ kɔn Australia mec dan. Kɛ mec ti ben kä Russia kuakɛ ni wun kɛ ten ɛ ɣɔn kɛ ten buny ni. Kɛ buny kɛn kɛ socialist. Kä duŋ socialist ti kä Russia go̱o̱r kɛ jɛ ba transfer to rol buni, rol buni ba transfer to Southern Sudan. Ti Gäräŋ kɛ lar, yes, I will fight as a socialist. A jɛ dee luak kɛ naar ti gärɛ kɛ kuay ni kɛ rɛy kiɛɛr baaŋ ti lɔk. Jɛ kɛ reason. Walɛ ni mɛ puɔ̱nydɛ nɛ dee mɔ ca thil guam dɛ mɔ jɛ tɔ dɛ kɛ wä jɛ thil. Kode ci ni mi lar kɛnɛ nɛ inyuɔŋ wä ku liac ni ci muth. Ɛ gɛ lam mi jaŋ ŋa̱c ni wä kɔn nuɔri te kɔn kɛ thor mi ca gɔar piny. Kä wä kɔn thil ram mi go̱o̱r kɔn bi kɔn lo̱k kɛ kɔn wa kɔn ni bom bom. Mi wa kɔn wä nyɔk mi mɔc kɛ kɔn kɛ mɔc kɛ kum mi kɔn mɔc kɛ jɛn ɛn ca dɔk mɛ tɛt ni kä White House. Ɛn wä thil ram mi bi nuɔr bɛ mɔc kɛ mac. Wä nuɔri ca kur in mi lo̱k mi kɛn nɛ tɛ mi kɛn wä is level again. Yɛn mi ca lat kɔn dɔɔni kiɛn. Tɔrɔ na bä ka carɛ kɛ nhiam mi rɔ yɛn ɛ bɛl yɛ raan. Kuanɛ rɔ bɛl lɔrɔ baaŋ kɛ mi thil. Cɛ ni ji̱n mi ca kam mi walɛ ɛ kuri ma car mi kui̱ step down. Wä gaari nuɔri bia kuaru kui̱ kuɔru nɔk yɛn. Mi ca ji̱ wä kuany luun ji̱ raa mɔ la complain ni ciaŋ. Diɛw rɔ thil gua̱n di mi ku jek thil bi nuɔri. Ti ba bän tɛɛr kuɔn. Di ŋut cu ji̱ ni kɛ cuɔth cu kɛ rek ma ca̱a̱n. Duŋ mi rek ma ca̱a̱n mi wä mal mi wä nyan. Di thar a puɔc buɔth di jiök a rɛ bia. Kɔn kun kɛ na wan diaal yɛn nuɔri diaal bia. Mi ca yɛr na kɛ ɣöö nɛ yɛ ɣän la kuäär jɛ ni kuakä. Kan i̱ duŋdu bia lɛl mi lɛl yɛn bia mɛ wä yɛn lat bia wä lat. Ŋot dee bä den wä dɛk piny ni kɛ dɛk piny cä lat cɛ ŋɛc raan kiɛ ka̱n lat dɛk piny a nyany ɛ wän. Cɛ ŋɛc cikɛ ben tekɛ päth ti cɔp kɛ wän kɛɛl ni. Mëë ci jiɛn ku cal cikɛ cop dee wä kɛ bar lual cop den wä bar lual ca ko̱r ben tɛɛr kɛn ni cɛ lam ni pay diɔk. Kɛ thok ko̱r ku tuɔɔk. Inyuɔr dɛk piny. Nɛy ti jal kɛ jal in, nɛy ti jal kɛ jal in. Yiëëth kɛ kap ni kɛn kärɔ̱. And then ɛ ɣöö ba kulɛ bä rol bikɛ luny kɛɛl. Ɛ Joseph wut ɛn ku qualify right kɛ kui̱dɛ. Jɛ ram mi dan i̱ bi na bɛ nyɔk wä mat in na. Ni kɛn cien lɛ ŋärä duac kɛ rɔ mac cien nyɛ lieth kɛ rɔ duac rɔ mac lɔw kɛ rɔ pa jɔɔk mi yaŋ kɛn ɛ ka cu yiëëth kɛ. Cär cuɔ tuɔɔny kɛnɛ pa jɔɔk yiëëth kɛ, cär cuɔ tuɔɔny kɛnɛ gaa cuɔ yiëëth kɛ. Thil maac kɛnɛ kɔr yɔm kɛnɛ ŋa̱t kɛnɛ go̱o̱c cuɔ yiëëth kɛ. Gat luaak wɔl ni mi kɛnɛ ram mɛ thil yiëëth kɛ. Nyaŋ wun diaal wan kɛnɛ gaa cuɔ yiëëth kɛ inɔ. Okay. Tɔtɔ kɛnɛ kɔn i̱ ci tuɔɔk luɔt ri dan kärɔɔ ɛ ri mi very hard. Kɔ ci kɔn rɔ waŋ ŋääth. And then bi wä puɔk ni wä banɛ wä dɛk piny bi ram wä nyieth nyic kɛ ko̱rɛ. Nɛy ti kɔn ni kä nyieth ni kɛ dho̱r ni gaa jaak kɛ wä gaa jaak tɛ kɛn kɛ jun ki̱i̱r kɛn ni mi la jɔl ni gatdun. Gatdun cual ni gatdun. Dho̱r ni dho̱r ciɛ rɛŋ ɛn wä kiɛ dho̱r kiɛ dho̱r thi̱i̱r. Kän kɛ yiëë kän kɛ rɔ kɛn gaa jaak. Kɔn gaa jiök canɛ däk piny cä ni kɛ pɛɛt. Yieth ram kɛ ram, yieth ram kɛ ram. Ti cien tɔ̱tɔ̱. Lot ɣöö mi bɛl raan kiɛ jɛn mi tëëkɛ mi guic mi ci nuɔɔri jɛ thɔl. Kɛ nhiam ram kɔn go̱o̱r ni Ithirel dan kɔn nuɔɔri. Ithirel bi te kɔn thi̱n i̱ di̱t mi wi̱c muɔ̱ɔ̱n liŋɛ kɔn. Kä kɔn tëë mi jiäk mi canɛ la̱t mi ca kɔn ni luäk kɛ jɛ. Rɛwdɛ kɔn lɛ kɛ ri lec jɛn ci mi canɛ la̱t mi ba kɔn luäk kɛ jɛ. Ɛ wi̱i̱dɛ kɛ ken ko̱o̱r run mɛ cɔl run wi̱i̱dɛ mɛ run lan. Ko ɛn ki̱i̱r kɛ li̱w jɛn kɛ jɛn rol duuni ɛ bɔny. Ɛn in dee dhal ca kɔn dee lo̱k kɛ jɛ dee ram ŋu. Lo do thara piny ni kä Sudan government. Ko ŋa luat tu di la kuɔran ni kɛ jik moy kɔn kɛ dee kiɛ moy kɔn kɛ mac kä jɛ ran kan a la ɔ kum ni. Dee a lat lose. Thɛl mi dee gɔaa. Unless ca nhɔk kuɔr buni. Mun a kuɔr buni tëë kɛ interest ko mi bɛ jek kä Salva Kiir ci mi kun lät mɛ dan. Kuɔr buni gaŋ ŋu gaŋ dɛm ni bi di ko ca bi bok Egyptian. Wä Salva Kiir wä mat kɛn Egyptian a bi Egyptian bi kɛ lɛn dan. Kä Southern Sudan, then the very reason ba wi̱i̱ den ba däk Egyptian. This is a interest la bɛ kɛ ɛ wec kiɛ ram bi kuɔr mi kä bun. Thilɛ kɔn duɔɔr mi liɛŋkɛ mi la interest kä kɔn mi dee kɔn lo̱k kɛ jɛ. Kɛ ɣöö liɛŋkɛ liw dee kɔn kɛ lo̱k kɛ jɛ a tetdɛ kum. Jɛn dee pek thil mɔ dee luäk kɛ ɣöö nɛnɛ kuan lɔ bɛl lɔr bal. Kuɔran thilɛ mi dee dui̱r dee ɛn jɛ. Thil mi dee dui̱r. Min cɛ dui̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ kɛ luäk na cɛ liŋ cɛ mi la lat kɛ ni ciaŋ kä mɔnɛ luäŋ a yɛ kɛ ca kɔn te kɛɛl. Kɛ kɔn mi bɔr ka di̱t ba ba. Dɔ̱ŋ dee rac jɛ ni mɔ. Wun nɛ cɛ luäk cɛ liŋ. Mi jɛ duŋ luäk mɔ a easy way, a easy bia pal mi lɛ dee. Again, tɔ̱ cɛ lɛ ŋot la pal wä rɛy go̱o̱k ji̱ ni diaar rɔ daak kɛ tɔ̱ mɔ kɛ ta̱a̱ dee. Ɛn lɛ ni lɛ pɛl kä ci wä. Mi ci ca ka̱a̱c raar ti kɛ package. Lɛ ni mëë ca daak rik mɔ ca. Then bakɛ ji̱ go̱o̱r kɔn wä rɔ kɛn kɛ wä ji̱ pa̱a̱th. Kuanɛ kuänh mi kɔn kuanɛ kuänh mi rɔ. Tämɛ jɛn ni bä thuɔ̱k thi̱n. Kɛ kui̱ Joseph Wutea a jɛn mi tɔɔt ŋa̱c thi̱n mi tëëkɛ ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Ciɛ kɛ dämandan Simon Tɔŋ Yi̱k ëë dan ëë jäl kɛɛl kɛ Wutea jɛ wä ko̱o̱r. Mi go̱o̱r yɛn more detail about Wutea kä dɔ̱ŋ bɛ kɔn luɔk bɛ kɔn la̱r min dan la ta̱a̱. Kɛ background Wutea. So tɔnɔ kɛn ŋa̱c jɛ kä Wutea. Godo kɛl bi diɛn mi diɛn lɛ mat thi̱n. Ɣöö ɛn kuecä Wutea. Wa lat in dɛth in tɛmɛ kɛn ti tɔt ti cɛ liŋ. Kä Wutea kɛ ɣöö leadership dee bi ni kä jɛn ŋa. Mi ɛ bar wi̱c la cɔl i̱ Wupen kuecä. Mi ɛ bar Cir kuecä. Mi ɛ bar Agɔk raar kuecä. Mi ɛ bar Jiöŋ kuecä. Mi ɛ bar wi̱c la cɔl i̱ kä ŋa̱t kä Agatdɛ kuecä. So kiɛ bar Nyikaar kiɛ bar Bɔŋ Jaak wä wi̱i̱ tɔ diaal kɛ wi̱i̱ kiɛn kɛn buɔ̱ɔ̱t. Kɛ pek pɛy. That is it. Min bä thuɔk wan mɔ. Rɛw di ni bä lɛ ruac kɛ guam ni bi ni thuɔk ni bia tek mal jɛn ni lan kɛ kui̱ Joseph Wutea. Bye bye. Wa dok kɛ mal. Ni wa ni kɛ.